Roto noa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, ʻua ineine te pupu puatou nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture e tupu i teie matahiti i muri nei. ʻUa haʻamana te ʻāpoʻoraʻa mero hope a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i nā tiʻa e toru inanahi nei. Moana Greig nō te tuhaʻa hōʻē, Teʻura Iriti nō te piti o te tuhaʻa e ʻo Vincent Dubois nō te tuhaʻa toru. Tumu parau teie i haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. ʻEita te mau tiʻa nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e faʻaea i te fārerei i te nūnaʻa. Te teitei o te mau haʻapiʻiraʻa a te pupu puatou. ʻUa haʻamata ʻana mātou i te taime ʻoe taʻahi i roto i te pupu poritita, i reira mātou e tere i roto i te mau aroā ānei, i roto i te mau ʻoire ānei, e hau atu i teie mahana nō te mea tō tātou peretiteni, Gaston Flosse, e tere noa nei, ʻo tā mātou atoʻa ia ʻāpeʻe ra. ʻEita i māere roa te māʻitiraʻa ia Teʻura Iriti rāua Vincent Dubois nō te hororaʻa nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture. ʻUa manuia i te matahiti 2014 nō te māʻitiraʻa toʻofā, e ʻua ʻere atu te tiʻaraʻa i muri mai i te ʻāmahamaharaʻa i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Hōʻē matahiti teie nei te faʻaineine noa ra nō te upoʻotiʻa faʻahou i mua i te feiā māʻiti. ʻUa haʻapāpū atoʻa ʻo Vincent Dubois i te haʻapiʻiraʻa i te reo Tahiti. Ko te taueraʻa ʻo Gaston Flosse anaʻe tē nehenehe e faʻatiʻa faʻahou mai i tō tātou fenua. E paraparau vau e reo Tahiti pāpū maitaʻi, mais je dois encore... ʻEita vau i ineine pāpū roa, terā rā, tē tāmau noa ra vau te haʻapiʻiraʻa i teie reo nehenehe mau, rāveʻa teie nō te ʻite pāpū atoʻa i te hiaʻai a te tahi tuhaʻa o te nūnaʻa māʻohi. Cette langue. ʻĀreʻa rā nō Moana Greig, ʻeita te hau nui e faʻatiʻa iāna ʻia paraparau i mua i te mau pāpaʻi veʻa, tītauhia ʻia faʻataimehia tōna tiʻaraʻa rave ʻohipa a te hau. ʻUa ineine atoʻa ʻoia i te horo nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa iriti ture. Tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie taime, Gaston Flosse, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, ʻia haere mai, ʻia ora na i te aroha nō te Atua. Te uiraʻa mātāmua roa, ʻua pāpū te mau tiʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō te māʻitiraʻa iriti ture. Teie anaʻe te mau tiʻa maitaʻi i roto i te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? ʻUa tītauhia te mau tōmite fenua e ani, e tītorotoro haere mai te mea tē vai ra te tahi mau tino hinaʻaro e horo i niʻa i teie tiʻaraʻa, e teie noa te mau iʻoa o te tae mai i roto i te faʻatereraʻa o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Tupu atu ra te putuputuraʻa a te ʻāpoʻoraʻa rahi a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira inapō ra, e te taʻatoʻaraʻa o te mau mero i tae mai, hānere i niʻa i te hānere, ʻo tē māʻiti i teie mau tino toʻotoru atoʻa. Terā rā, Peretiteni, ʻua pāpū maitaʻi tātou i te parau o Teʻura Iriti, pāpū, ʻua ʻitehia ʻoia i roto i te oraraʻa poritita, ʻāreʻa ia Moana Greig, ʻo Vincent Dubois, ʻaita i mātau maitaʻi i roto i te oraraʻa poritita, nā te aha i tūraʻi ʻoutou e māʻiti atoʻa ia rāua? Ia Vincent Dubois, ʻua māʻitihia ʻōna ʻei sénateur i te matahiti 2014 ra, terā rā nā roto i te mau ʻohipa piʻo o tei tupu, e ʻua ʻere rāua i tō rāua pārahiraʻa, e ʻua mana mai tēnā toʻofā o tā tātou e mātau i teie mahana. ʻUa ʻitehia rā tōna itoito, tōna māramarama nō te amo i te reira tiʻaraʻa. Te parau atoʻa o Moana Greig, tōna fifi nō teie tiʻaraʻa tōna, inspecteur de l'Éducation nationale, faʻahepohia e te ture ʻia haʻapae ʻōna i tōna tiʻaraʻa roto i te hōʻē roaraʻa 1 matahiti hou te māʻitiraʻa. Nehenehe rā hoʻi tā te hau e tuʻu iāna i niʻa i te tahi tiʻaraʻa ʻē atu, ʻaita rā te hau i fāriʻi i te reira, tē hinaʻaro noa ra iho ā rātou e haʻafifi i te māʻitiraʻa député a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻua itoito rā ʻōna i te faʻapaeraʻa i tōna tiʻaraʻa nō te faʻaineine iāna. Nō teie mau tiʻa, tē vai ra te mau faʻatureraʻa i te pae nō tō rātou oraraʻa ʻutuāfare i hōroʻahia e ʻoutou, te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? Te rātou iho te faʻaʻite i mua i te taʻatoʻaraʻa, ʻaita e riro te hōreo, tē haʻapāpū atu nei mātou ia ʻoutou, e nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e māʻiti ia mātou, e mana atu ai mātou, e mai te mea, tae i te tahi taime, ʻaita e tuʻatiʻa faʻahou, e tō mātou feruriraʻa e te poritita a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e faʻahoʻi mātou i tō mātou tiʻaraʻa i taua taime ra. Peretiteni, i roto paʻi i te parau nō te māʻitiraʻa hau repupirita farāni, e tē turu ra ʻoutou ia Alain Juppé, terā rā, i ʻō nei Pōrīnetia nei, nā Teariʻi Alpha i tiʻa mai ra nō Alain Juppé, e aha tā ʻoe tātararaʻa? ʻAita mātou e haʻapaʻo ra i te reira. Tā mātou i ʻite, Alain Juppé, tino mātau maitaʻihia, te reira e au, mātou nehenehe e parau, te mau tamariʻi a Jacques Chirac, nāna i arataʻi haʻapiʻi ia mātou, e ʻaita atu e taʻata e nehenehe e tauturu ia tātou e faʻahoʻi faʻahou i te mau tauturu o tei tauturuhia mai nei i terā tau e Jacques Chirac nō tā tātou ʻāfata RST i taua tau ra. E 3 miria e 500 mirioni te mau matahiti atoʻa ma te tāʻōtiʻa ʻore. Nā Sarkozy tāpū i te reira, e ʻua ani tātou i teie peretiteni ia François Hollande e tātara faʻahou mai te reira tauturu, ʻua pātoʻi ʻoia. E tupu teie māʻitiraʻa, i taua mau māʻitiraʻa, i teie matahiti i muri nei, 2017, terā rā peretiteni, nō tō ʻoe oraraʻa poritita, pāpū maitaʻi ia, i te matahiti 2018 e pāpū ai, mai te peu noa atu paʻi peretiteni, e iritihia te mau faʻahaparaʻa i niʻa iā ʻoe, te auraʻa, e horo faʻahou ʻoe, 86 atu ra ia tō ʻoe matahiti. Nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e māʻiti, ʻeiaha e hiʻo i niʻa i te rahiraʻa matahiti, hiʻo mai ʻoe iāʻu, mea itoito maitaʻi tōʻu tino, te feruriraʻa, ʻaita vau e parau atu iā ʻoe e roro uira tō ʻoe, terā rā mea ʻāfaro atoʻa, matara maitaʻi te feruriraʻa. ʻA hiʻo noa ʻoe i te tahi tō tātou peretiteni, e 64 matahiti, nā te fenua Tinitō mai nei, e aha tō ʻohipa ʻo tei tupu? ʻUa ʻino, ʻua fifi tā tātou ʻōpuaraʻa faʻaʻamuraʻa iʻa, ʻua tāpū, taʻafahia i taua ʻohipa ra. Te auraʻa peretiteni, e amo ā ʻoe i te mau tiʻaraʻa, mai te peu māʻitihia ʻoe, tae atu i te 90 ra o tō ʻoe matahiti. ʻAita vau i te tau e tiʻaturihia e te huiraʻatira, nāna e faʻaoti e tāpeʻa, ʻaore rā, eʻita. Terā rā te parau faʻahou atu nei au, e hiʻo nā niʻa i te tiʻaraʻa, e hiʻo nā niʻa i te ʻaravihi, e te paʻari nō te faʻatere i tō tātou fenua. E te māramarama, ʻia manaʻo vau, teie mau faʻatere, faʻatere nei, noa atu e 60, e 65 matahiti tō rātou, ʻaita te reira i roto ia rātou. Peretiteni, i te taime a faʻatere mai ʻoe i tō tātou fenua, ʻua ʻaro noa ana ʻoe nō tā tātou, nō te mau paturaʻa rarahi i te fenua nei, teie paturaʻa Tahiti Mahana Beach, teie faʻaʻamuraʻa iʻa, e tae noa atu teie mau purōmu ʻāpī e ʻōpuahia ra e faʻatoro, mai roto mai iā ʻoe teie mau ʻōpuaraʻa. I teie mahana, nā Édouard Fritch e amo ra i te taua mau tāpura ʻohipa ra. Tē tiʻaturi ra ʻoe e tae taua mau tāpura ʻohipa ra i te hopeʻa? E hiʻo noa tātou i te parau nō te faʻaʻamuraʻa iʻa. Tē vai ra terā parau tārimahia i te matahiti 2014 ra, e toru mahana te pō e te ao tō mātou tataʻuraʻa, tō mātou mārōraʻa nō niʻa i, e oti, ʻua tārima teie tinitō Wang Shan, e faʻaʻohipa ʻōna 150 miriā nō terā faʻaʻamuraʻa iʻa iho. I teie mahana, tē peʻapeʻa nei au i te mea ē, ʻua taʻafahia taua faufaʻa tāna ra. Nā hea e iti ia te faʻahoturaʻa i te parau o tō tātou fenua? Nō te aha i taʻafa ai? Nō te maʻua ānei o te peretiteni i roto i te mau ʻaimārōraʻa e teie tinitō, ʻaita tātou i ʻite. Te auraʻa peretiteni, ʻaita ʻoe i tiʻaturi ra e tae teie mau ʻōpuaraʻa i te hopeʻa? Teie e tae teie ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, terā rā, ʻua fiu atoʻa teie tinitō i te tiʻairaʻa, ʻa hia matahiti i teie nei tō tātou parau-noa-raʻa i terā parau, parau-noa-raʻa i terā parau, e te vāhi peʻapeʻa, i terā ra tau, nā te tinitō e tāpapa mai iō tātou, e haere mai e ani iā tātou, e hōroʻa i terā mau tāpura ʻohipa i roto i tō rātou rima. I teie mahana, tē ʻite nei tātou, nā tātou e tāpapa nei te tinitō nō te haere mai e faʻaʻohipa i tā rātou faufaʻa i te fenua nei, ʻua taui te faʻatereraʻa. Hōʻē ā terā hiʻoraʻa o te haʻapāpū e ʻite iho ā te fenua e maʻa iā Édouard Fritch. Peretiteni, te uiraʻa hopeʻa roa, haʻapoto noa mai te pāhono, nā teie ʻāfata PSG, nā ʻoe i haʻamau i teie ʻāfata, i teie mahana, ʻaita tē pāpū ʻore atu ra tōna parau, e hia tātou e nehenehe e taipa e tuhaʻa nō te faʻaʻī, ʻaore rā, nō te faʻahotu faʻahou? Tā mātou, tā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te ʻāfata nounou roa, o tā mātou hinaʻaro iho ā e pāruru, noa atu e aha tō ʻohipa e nehenehe e tupu mai, maoti rā, teie ʻāfata nā te RST, ʻoia hoʻi, nā te nūnaʻa veve o tō tātou fenua. 80 000 rātou i roto. Haere i te fare maʻi tāmoni ʻore, te rāʻau tāmoni ʻore, 10 000 farāne moni tamariʻi, 80 000 farāne i te ʻāvaʻe nō te moni rūʻau. Terā, ʻeiaha e hautihia i ʻō, nō te tahi tuhaʻa ra. E tiʻaʻi ra mātou, e aha te faʻanahoraʻa nō te mea i teie mahana, ʻaita hōʻē haʻapāpūraʻa nō niʻa i te ʻōpuaraʻa a te hau fenua, e tē tiʻaʻi nei mātou i te reira. Nō te RST pāpū maitaʻi, ʻeiaha e hautihia tōna parau. Nā te hau te reira, e nāna e amo i te reira. Terā rā, ʻaita atoʻa e nehenehe e faʻafaufaʻa ʻore te aniraʻa a te tahi pae. Māuruuru maitaʻi ia Gaston Flosse, faʻahaʻamanaʻo vau e peretiteni ʻoe nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou veʻa. Māuruuru, māuruuru.